Chedo chedeba. Yule jone le rek zelam. Jone müsan jo. Zolang le teli deba. Minister, hey. Hey. Ita mshu, hey. Hey. Ale be. Sa jo. Dil he ching le le no minister sa jo. Ane pa jo. Storming jun cha ju i chen ju pe ni thi la to. Lak khi chak pak khi lo thale lo ho. Ai ya chu ba long ko. Ho ba ba ju lo yong ga. Kena na to po ju wo ba le da, than ni ju na ka long ju i che mom ju. To po ju i yan cha pu. Tu the ju na to ko ma ju po long ma lo tok su na. Tok su lo kha ba ba, chon le chon ka sa ba ba, ma te, ren, ka sa ba lo dong ko. Che be. Ba ba, chon le yong ka. Ki to jo ba ba, shi ya ma ting se, ma san jo. A ta, ra yo ho ha ya le ba jo. Sa jo. Ko ha ti thung na ba re ko, ko anung ju. Johnny Lever. Eva ju ju le yong ka. Anung ba le ju, ba le ju ba ba du la ju cha ju. Zak ba, zan, thamo ma su ji chang na. Thamo ma chak ji, ma su la la chok che, tu che ju. Nang ji le la su la o pa ram du la. Te khu ren, du khot, a khet yan ki khung ko, ba re ko, cha. Ko da sha be ga. Cha ju, anung ju. Cindy la. Cindy la, du ko da. Pu kyo kyo se de, pe le bo le, yung ram du la. O, di da ren, du ko ba re ko, cha. Ko da sha be ga, cha ju. Wo sa ren chung na. A kang kong na na zo sha na de do. Zan chung pa am du ru la je, de ku ren du pa le ko. Zan nan chen a na ba le ma san da cho ba le ko lo ko. De ku a le su ren chung na zan na. Zan ju le chung wo pa da, zan na dance ko chu da no, du ko da. Ma san zan na ka su le kam lo ko re ko. Ke ju le am do ko ba cho.